हेलो साथियों, इस चैनल पर फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हमें इस चैनल के तहत हमारी प्यारी राष्ट्रीय भाषा यानी हिंदी भाषा और हमारा पाइते भाषा इस वीडियो के द्वारा सीखेंगे, इसलिए इस वीडियो में बिना नज़रअंदाज करके अंत तक बने रहिए। चले, बिना समय गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। संघर्ष, lohchin leh zoh tuma thil haksa nakpia hih. संघर्ष, nokna lam khat nei. शक्तिशाली, hat. सच, a taktak. सच, a diktak. समझदार, pil. समझदार, theihna a kinga a hihdan siam. साहस, ngam, hih ngam. साहस, hangsan. सुनना, za, thil ging leh aw ging bil a za. शीर्षक, dinmun. शीर्षक, hihna min. समझौता, kilemna. समझौता, kithutuahna. स्थान, omdan. स्थान, dindan, tutdan, kilepdan. स्थान, mi omna mun. स्थान, thil omna mun. सप्ताह, Pathianni kal khat. सप्ताह, hapta khat. सब कुछ, thil tengteng. सेवा करना, pawlpi hiam mipi hiam adia sem. सेवा करना, sem. Tehkhinna, Army, Navy, Air Force, Indian Coast Guard, Central Armed Police Force, Indian Police Service, Banking, Railway, State Police, Delhi Police, Uttar Pradesh Police, Narcotic Control Bureau, NIA, TA, NDRF, SSF leh adangdang. सच्चे, dik, a dik. सच्चे, a taktak. शासन करना, a dan. शासन करना, zuih ding dan. शासन करना, dan, zuih ding dan. सलाह देना, hih ding dan thu pia. सलाह देना, hilh, theisak. शुरू करना, hih pan. सुंदर, hoih. सुंदर, kilawm. सुंदरता, lungsim leh taksa theihnate hoih kha khop a kilawmna. सुंदरता, kilawmsakna. सामना करना, maituah. सामना करना, maitang dan a gen thil. संघर्ष, kituhna. संघर्ष, sual. संघर्ष करना, thil haksa sualna. संघर्ष करना, thil haksa hihna sual. शादी करना, numei leh pasal kiteng. शादी करना, numei leh pasal kinei. शासन करना, gam khat tunga vaihawm. शासन करना, thuneih khum. शासन करना, thunei. साफ करना, hahsiang. सजा देना, gawt, sawi. सजा देना, gawtna pia. सुधारना, a hoih lam a masawn. सुधारना, kisawt tou zel. सुधारना, hoih lam nawt. सोचना, ngaihtuah. सोचना, lungsim a ngaihtuah. सोचना, ngaihtuahna nei. समाप्त करना, hih khin, hih zou. समाप्त करना, zou khin. समाप्त करना, khin, zou. समाप्त करना, a tawp tung. शक्ति लगाना, hatna, hihna. शक्ति लगाना, hihtheihna neihna. साबित करना, theisak.